Gôp ta nau ƀŭn nau bu sơm, kăn lăng nau bu nau sa, kônh yơ ya. Nau kan păng đa nau jêng, hên kơl jêng, măt mơh ri brah, ndrel ma ri brah, ma chu. Ti tâm năp ui năp sa tâm nau deh. Kon, kônh yơ, deh. Sa ma tâm năp ui năp sa. Jêng năp ui năp sa, kônh yơ ya. Kăn năp ui năp sa, kăn jêt năm. Nau ta jêng. Ƀuăn ta jêng răm, nau ta jêng răm. Lễ kỷ niệm thành giáo hội Tin Lành Việt Nam hay yăn Noel. Hay kơ jêh, chuat lăp bơh năng 1 khay 12, tât lôch năng 31 khay 12. Nau ƀuh jêng nau nguai. Nau nguai mâu kăn ƀuh kăn ăn jêng asăr mâu găl, mâu găl ma ăp nơm he. Hay kơ jêh nau nguai. Ăp ntil nau ueh, nau he, nau bu, nau he. Mâu găl nau he, mâu găl nau he gum, nau bu nau sa. Păng klei sau se gum, ma gum nê, gum nông, klei gum nau kan năm tâm 365. Mâu geh ôh knŏng lah, yăn lah nhất nhất, lah nguai tơm ăn ti năng 1 ma gâp, ti năng 25 ma gâp, ti năng 31 ma sẵn sàng. Ntơm bơh, ŭch lah ma bơh. Brah Ndu Kôranh Brah gŭ jêng he ăp nar, nau ueh nê ăp nar. He mâu geh kơt, nau bơh nau chroh. Kơt nar ma gâp, nar mâu geh. He ăp nar. Nau ueh Brah Ndu Kôranh Brah geh đŏng, he lah bă. Nau sĭt lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah tâm khay nguai, tâm năng nguai nê, tât lôch khay nê tui ri, ndri nau, lah, yăn, nau sĭt lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nau lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah nê, mông he kah, mông kônh yơ kuăl he, jă, tŭng gŏ, nau rưng ndrel, nau maak, kah gĭt ndrel, nau Kôranh Brah Yêsu ndrel, nau maak đŏng, jêng he lah ueh ma Kôranh Brah tâm 29 năm. Ri mâu dơi chuê lŏng nê. Ri nau Kôranh Brah, nau klach, nau bu măng tih. He geh nau tâm roi, dul mông he mâu geh nau, he lah chroh. Nê mâu geh tĭng nau vay ma he. Nau vay a lĕ ơm jêh 2020 năm, hŏ tât jêng he, he hŏ tưn. Ri yơ ăp ri nau, ăp nau bu kônh yơ he tâm nau roi. Bă bơh mir, jan ba he ta bơh Du ta bơh tât gân gŭ tia, he tran rŏ a, tran rŏ ri, rŏ a klach, rŏ a mhu, nê yơ vay koi. Tran nanao, lơm nau ri he nau ri. Yơ lah mâu geh nau ổn định. Ri ta geh nau, he lah geh nau klach, geh nau sơr. Ri lao vân ŏng, jêng brah mhĭk Satan, he lah. Dơm tlơ he pa năm tăng rô jă uănh. Tâm lĕ nau bă ƀư phung Ju, phung Hŭm, ƀư ma oh nô rŭng may ƀuôn ba ƀuôn băl ma jêh. Bă he gŏ kăt, he Hŭm, jă Hŭm, lah. Ăn ma yar, ăn ma sôr, ăn ma tel, ăn ma tĭng, ăn ma yăn. Ri ngăn nau ri, ri a ba lo weh kan du koi ma he ƀư jêh. Kon kan du ƀư koi, kan du koi. Nau ri he ma kan. Lah ma Kôranh Brah, mông a thun mông he, nau phung jêr, nau maak, nau phung nau sa, kônh yơ dia, ring nau phung jêh, nau thong ya dia, kơt tâm lôn, kônh thong, thong slim, thong mhŏ, mat ya, thong ya, ueh ngăn dơ. Tâm nau phung nau sa. Mông găl he nau he tâm roi pi, mông găl he tâm jŭ khăl, mông găl he lah tâm kôp, mông găl lŏng, tâm lĕ nau he pah kan, mông găl ăp geh kơsu kơsăp kônh. Ndri gŭ kan kơt ma ăn nau, bă kơt ma brao, ndrăp tâm năm 2021. Nau ndrăp kế hoạch. Lah ueh ma Kôranh Brah uănh lăng he, lah he sa bel, ba sông thăng, nau mrao bro, tu hiam kwan tu ma kwan. Ya, mâu geh ôh, nau maak ngăn ma phung he roi. Maak têh. Maak têh. He tĭk lĕ mâu he maak têh. Nau nrel he ăp mrao. Maak ngăn phung he Kôranh Brah ta jêh, he rom păng ma nau ram. Ăn lĕ ŭch bri dơn Yêsu Krist jêh ri he nrŏ tâm rnê lah Păng, yorlah Păng rŏng ma he, yorlah Păng rŏng ma he, yorlah, yorlah Păng rŏng ma he. Maak ngăn phung he Kôranh Brah ta jêh, nrŏ tâm rnê Păng dŭt nơm. Tŭl phung tâm yôk dăp lôh tâm ri Kôranh nau Brah Yêsu Krist, bă bơh ăn lĕ ŭch bri gĭt Păng, ăn lĕ ŭch bri gĭt Păng, ăn lĕ, ăn lĕ ŭch bri gĭt Păng. Maak ngăn phung he nơm tâm chuai kăn, Păng Kon Brah du nau rnê ngăn. Păng Kon Brah nau rnê ngăn ma he, Păng chăm sóc, Păng jêng gơ ur Brah, yor nây he cho ma Păng, yor nây he cho ma Păng, yor nây, yor nây he cho ma Păng. Tâm nau Brah Ndu ngơi. Kon tâm nau lah, Brah Ndu, kon tâm nau. Mon ma kơ ñe ma kơ sa chi tâm. Ti chă đăng kơ mon, nau kơ ueh ma kơ nau di, mon lŭ hen, ti chă đăng, lŭ hen, ti chă đăng, ti nau kơ thong ja, kơ mbah, ti kah gĭt ndrai, nau ma chu tê, nau kah gĭt, ma maak ngăn, ken maak đăng, mâu geh nau yŭk, nau rai, ken khăp, nau tê ngăn, nau ma kah ngăn, nau choi, nau kơ tâm klach. Nau ma kơ nau tơ̆ ŭn, tơ̆ năk vâl hal, tơ̆ nau brah, nau brah. Kơ lĕ phung, rơ̆ng hăng nau tăng, gĭt rơbeh, lĕ nau phung văch. Anh em phung he, bơi chak, bơi phung rong. Amen. Nau ueh tâm he. Nau ueh ma Brah Ndu, Brah Ndu ơi, a he. Kô̆ tâm nau ma, nau sum nau sa. Kô̆ nhiều đen. Nau nê kêng nau kum. Nau kum. Nau kum. Tul luôn nau, tông păr. Lah tông păr ueh lah ma khân păng: Lơi klach ôh, gâp mbơh ma khân may nau mhe mhan ueh, mra ƀư maak lĕ rngôch bunuyh. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, he saơ nau kah ăn he. Tâm ăp nơm he kon bunuyh, păng geh nau mro ê nau ê klach. Nau klach nê, ăp tâm ntil nau klach. Nau klach bi lah, nau klach lơh, nau klach bu. Ôp tui jăp phăn non, nau klach êng êng, tâm ăp nau. Lah ê nau klach lơn ê he kon bunuyh ma nê nau khât. Lô ri tơm ê klach. Ri Kôranh Brah, păng kôch lah tâm ăp ya nau. Ê phung rmăt jăp, mra phung nôk nê, lĕ nau ngơi, lĕ nau uănh păl păng tu. Mâu geh thuê lah ê, mâu geh nau ê, mâu geh lah ti. Lĕ nau. Di lŏ ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah kêng. Nar aơ, ngăn nê he saơ lŏ ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm rnôk kăl e, tâm rnôk ê Môis, ê Yôsuê, ăp Kôranh Brah kah ngăn. Ăn khân may nâp kjăp, lơi dâng păt n'găr, lơi dâng gĭt, lơi dâng klach. Ngăn nau phung kah, ma phung ê rnoi geh, dâng Kôranh Brah Ndu săch, ta bơh di Abraham. Păng geh nau tra, Kôranh Brah păng geh nau nti, Kôranh Brah păng geh nau rlong, nau nâp, nau janh, nau nănh, nau chroh ma khân păng. He gĭt jêh Abraham jêng chô, jêng lah ê tâm nau chroh. Di lŏ ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, he gĭt nau phung Israel ƀư dĭk nă tâm bri Êjip tâm 400 năm rlau. Nau nây yơh, kĕ Kôranh Brah ăn khân păng gĭt, tu du khân păng gŭ tâm bri Êjip nê. Lăn păng gŭ tâm bri Êjip nê gĭt jêh ƀư dĭk nă. Lăn ƀư lah dĭk nă nê jêng lah bắt buộc phải mah ntil ndơ ê hađăch ê phung Êjip, nôk ê nê, phung Pharaôn nê. Rênh, bắt buộc phải tĕng lah mô. Tĕng. Tĕng kơ, ê lah he gĭt jêh. Wăt, nôk nê jêng bu pêch nkhât ê lah ê kon bu klô. Wăt lah nôk tâm 400 năm, tuăl mông khân păng ƀư dĭk nê, jêng lah pah kan dơm dam ma phung Êjip. Phải đing. Nau đing nây he mbơh jêh tâm Hêbrơ nkô̆ 11 trong 6 nây. Đức Chúa Trời không đẹp lòng, nghĩa là Brah Ndu Păng mâu maak rơ uănh ma phung i mâu geh nau chroh, mâu geh nau rnơm nây. Tâm Gia Cơ nkô̆ 1 trong 7 trong 8 nây, ê lah ê phung i đing nây, ê lah nôk bu dak mâu dak mât nây, păng jach. Khân păng ăn nôk ri, thì păng lĕ păng geh. Ôi, không có ích lắm. Thì là păng ma Brah Ndu, păng jach, he kah gĭt ri. Nơm bu Êli đah phung brah Baal păng 400. Păng 400. Phung sah ndrŏng, phung gĭt leo, nơm bu 400 i brah Baal nây, tơ lah i geh i, khă ăch lŭk nĕ tơ lah. Bu lah i bảo trợ, i kăp kơl, gay ma lah i tấn công ma phung i. I lĕ tơm i con số i phung chơ, kăn he ta bri dak Việt Nam, Tin Lành rất là lĕ. Nhưng mà he gĭt nây, đŏng i lah i nơm i brah, i gŭ ma he brah têh, brah prêh, brah geh nau brah nau dơi. Lah he, brah tay, nơm tay kon, lip, tô păng, bơh păng. I khân păng mâu geh nau klach, khân păng run rê, nau săl khân păng klach, khân păng đit, khân păng prêng, kơt bu lah i bơh đŏng bu nơm he klach. Aƀaơ ri, nhưng mà he say Kôranh Brah, khi ma he geh nti, geh tâm Nau Kôranh Brah di tâm 66 ndrôm sŭt. Lĕ say gŭ amăng ma say gŭ ƀư ta. Ƀư nau gĭt tâm lah, kăl e Salômôn păng mbơh tâm Nau Hôr gưl nguay. Klach yơk ma Yêhôva, jêng tơm ro, jêng tơm ma nau gĭt blau mĭn. Gĭt tâm nau gĭt. Kăl e jêng gĭt tâm nau prao gŭ Kôranh jêng păng gŭ Kôranh. Len môi, kô ba. Tâm len ba, tâm bi, kô ba. Len môi, hai tâm kôp mbơh sơm, hai tâm kôp mbơh sơm. Hên mâu găl, ơ Kôranh Brah ơi, hên kăt hên rê. Nau ma jêh jêh hên tô an, ma tâm ban nau brah nau dơi, ma tâm ban nau yô̆ may, tâm Kon may Yêsu Krist, ơ Kôranh Brah ơi. Hên lah ueh may tâm 29 năm hên tĭng jêng ƀon lan may, tĭng jêng kon may, jêh ri hên dơi pah kan ma may, ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. Nau nây yơh, lah ueh may hô ngăn, ta nĕ may dŏng năk bul năk sa kônh yơk gâp u chô Nhêm, ơ Kôranh Brah ơi. Ntơm bơh nau may mham tât ya, tât aƀaơ, ơ Kôranh Brah ơi, khân păng têk rêng oh mon kon sau. Jêh ri lĕ drăp ndơ khân păng, nđâp ta neh ntu khân păng nhhơr ma may, ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, tâm kan khlay, tâm ngih brah may ta ƀon du. Jêh ri hên geh nau, ơ Kôranh Brah ơi, ƀâo kah, nơm bu geh kao ueh, nơm bu lư n'găr, tă bơh chao ma jêng luh tă bơh năk bul năk sa kônh yơk kơt ta, ơ Kôranh Brah ơi. May mâu chuêl ôh lĕ nau ueh khân păng ƀư, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. May mât ton tâm nau rêh khân păng, tâm drăp ndơ khân păng, tâm oh ton khân păng, tâm kon sau khân păng, tâm klay khân păng, tâm ƀăn khân păng, ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. Hên lah ueh ma may hô ngăn, ơ Kôranh Brah ơi. May kah jêh ma hên tâm Nau Hôr gưl 11 trong 25, mbu nơm lŏng ma geh nau hao mrăm ngăn, ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. Nau nây jêng hên mbên, ơ Kôranh, may nơm lŏng i may trŭnh ta neh ntu a, ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, jêng may yô̆ may tâm chuai tâm klaih hên kon bơh ta neh ntu a, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. May ntop thêm may bêng ler lĕ nau ueh maak may, lĕ nau chăt jêng may tâm năk bul năk sa kônh yơk ta, ơ Kôranh Brah ơi. Kon dăn jêng nau tĭng nơm bu hađăch Salômôn, păng mbơh sơm ta Nau Rêh Jêng rơ 2 gưl 6 trong 20, ơ Kôranh Brah ơi. Dăn măt Yêhôva lin uănh treng lĕ nau gŭ ngao krao sach năk bul năk sa kônh yơk kon ta, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. Nơm bu ma chih tâm Nau Mprơ Ơm 121, ơ Kôranh Brah ơi. Bah tă ndơ kăp kơl ăn ma gâp, i Đavid lah. Lah hên blau ngơi uănh tâm klơ, ơ Kôranh Brah ơi. Jêng tă bơh may khŭt ăn ma khân păng, may king gang khân păng, tâm jâng ti khân păng gŭ pah kan, ơ Kôranh Brah ơi, lơi ăn geh nau ngơi pah, lơi ăn geh chêh, ơ Kôranh Brah ơi. Măt may mro treng uănh khân păng măng nâm nar, ơ Kôranh Brah. Lor năp, ơ Kôranh Brah ơi, kon mbơh sơm geh mông a, kon dăn may jêng geh lĕ ngơi đŏng nơm bu năk bul năk sa kônh yơk kơt ta. Bah bơh u chô Nhua, ơ Kôranh Brah ơi, may mât ma chiă uănh bul. Lor năp đŏng may kuăl kônh yơk kon tâm kan khlay may, mât ma chiă uănh ngih brah may ta Yôk Lêng, ơ Kôranh Brah ơi. Tâm nar panăp a, êng êng nô nau, ơ Kôranh Brah, dôl mông jêh khân păng lŭm lŭ, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, may kơl hên geh nau blau mĭn, ơ Kôranh Brah, may geh nau brah may, may kơl lŏng ngih brah ta Yôk Lêng ăn năk, ngih ai, jêh ta yôk brah bêl, nau dŭt jêng gay ma mpơl nau chrêk rmah may ta ngih brah may ta Yôk Lêng, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Nau may kăp kơl đŏng, ơ Kôranh Brah, năk bul năk sa u chô Slin, năk bul năk sa u chô Dvil, geh nau tâm gop tâm lăp ueh, tâm năk bul năk sa nơm bu hên geh oh kon păng klay, tâm bri nau ueh ma mpôl băl, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. May kơl đŏng chô kơt ta, ơ Kôranh Brah ơi, may mât ma chiă uănh khân păng lĕ pơrê ur sai, dôl mông khân păng săk rang, khân păng ntop thêm n'hâm suan nau uănh brah may, geh nau mhe lơn, tang lơn, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Kon mbơh sơm đŏng, sơm dăn ma may, may kăp kơl oh gâp mĭn bu Nhua, ơ Kôranh Brah, oh gâp mĭn bu Nhưng, oh gâp mĭn bu Ra, ơ Kôranh Brah, oh gâp mĭn bu Khoang, oh gâp mĭn bu Thêm, oh gâp mĭn bu Khoang, ơ Kôranh Brah, oh gâp mĭn bu Lŭn, ơ Kôranh Brah ơi, may mât ma chiă uănh khân păng, may tŭk nau tâm năk pă u, năk bul năk sa u chô Rang. Lĕ rngôch hên gŭ rŭn ta nau rŭn tâm hên nar a, ơ Kôranh Brah ơi. May mât ton đŏng ma nau jêh nơm bu kônh yơk kơt ta, oh gâp mĭn bu Yơk, ơ Kôranh Brah ơi, oh gâp mĭn bu Nhêm, may kơl lŏng oh man ta rê ur sai ta tăng, rê ma tin man ai nin, ơ Kôranh Brah ơi, may bu rê ma nau kuan, nau pă u ta, may bu rê nau đăp mpăn nau ueh lăng may, ơ Kôranh Brah. Kon ăn may lăp ăn bơh, kon mbơh sơm tâm amoh Kon khlay may Yêsu Krist. Amen. Hên kah gĭt ndray, nau may rŏng, nau may yô̆ ma hên kon bunuyh, tât may mpơl Kon may nơm, ơ Kôranh Brah ơi, trŭnh neh ntu a, gay tâm chuai tâm klaih nau tih hên, ơ Kôranh Brah. Tâm 29 năm, di jêng ƀon lan may, di jêng kon may. May plah hên tă bơh ti Satan, tă bơh ti brah mhĭk, tă bơh ti nau khĭt, ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi. Aƀaơ hên geh Kôranh hên jêng têh lơn lĕ ma kôranh, Brah hên têh lơn lĕ brah, hên lah ueh ma hô ngăn, ơ Kôranh Brah ơi. Rim mra năk bul năk sa kônh yơk kon, ơ Kôranh Brah ơi. Khân păng kah gĭt nau lah ueh ma may hô ngăn, ơ Kôranh Brah ơi. Bri nau may mât ma chiă uănh khân păng, găn bri nau brah ma khân păng. Khân păng jă đŏng mpôl băl noi deh, ruh klô may kon, ơ Kôranh Brah ơi, tâm năk bul năk sa khân păng, ma gum tâm nau sĭt, tâm nây lah ueh ma nô el nar a, ơ Kôranh Brah ơi. Khân păng nkra đŏng ndơ sông sa, gay siăm tâm nglay săk, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. May kăp kơl ma ta ndơ sông sa ăn hên geh n'hâm suan têng dăng tal. May kơkuh nau ƀon lăp ma năk bul năk sa kônh yơk kon, ơ Kôranh. Dôl mông hên maak ndrel, hên sông sa, hên kon ndrel, hên tâm nây lah ueh may hô ngăn, ơ Kôranh. Kon ndơ sông, kon ndơ Yêsu Krist. Amen.